Ay la, on xa nawilal ch'apan wajan yul a', may ti' xa wi'an chon tz'a' yuj meb'ail ti' yan. Yixam xin, yixam yuj na' tzet wutej. Tzet ta chut manan xin, tzet ta nani. Yixi, ix, ay ta jun cham rey b'ay Chakaj. Hoq hin toj majan b'ay cham, ya que yek wal cuate cham, wamigo to cham. Cuate to ta jaq xa chat yin Facebook yek cham, así que watoq jun hola b'ay cham, y jul apnoq cham tzet laj horail yet jun tiempoal ti', ma jun k'ual ti', así que hoqab' xin. Chu, mamin rey, ayach mi ek'oq. Ilab'i chin jayok ayach, cha na'teq, xwalteq ayach yin Facebook tol chi jil ek' jun hora ti'. Ilab'i chin jay ch'an hach chi wal el hin yajil hach, k'amxa hin tumin ti' wal la, k'amxa hin ub'al, chel jab' hin xanab' la, k'amxa txolilal yili. Ti' xa wiman xan chin jay ch'an hach, ya que hin yajawil pax ch'an hach. Mamin rey, jaq' xhi chin ha kol pax ch'an majan. Hoq hin mulnaj k'al hach, k'am chach ok il rey, hoq paxoq, hoq hin k'ulal. Ta nie k'al chi k'al xin, no seas malo. Ah, bueno, tom ayach cha mam. Xwil k'al wal cha, ay jun ha k'olax jayi, palta maj wa'ok yin hin k'ul ta ay ha kawxinaqil cha. Tom ato pax yet ay ha kawxinaqil chin ha' visitar cha. Bueno, bueno, yixab' a cha. Jantaq wal chochej xin cha ich. Ay, mamin rey, toq miman ch'an wal chut naj hin nani, asan junoq hin 1800 mil ch'an chin q'an ayach. Jaq' xhi xin, tuton na' ta cha ch'an jun 1800 mil ti', ti' wal chin q'an ch'an hach yajawil, tzet cha na'. Ah, tom mero wal ch'apan xa toq hach xol meb'il cha. Mamin rey, ajtam junoq hin 1700 mil cha xin, tuton alxa jab'oq, ajtam muqel jab'oq kojek yuj, tuton tol hoq yaj kunan kojek yuj anima xin, tuton ay heb' naq chin aloni ul jek xhi heb' naq, pero tzet jut rey, tuton kolin, ye, ach k'al junoq. Tan siquiera junoq hin 1700 mil cha xin. Ah, bueno, tom hoq ok wal paxteq ch'enoq cha na' cha ich, tatol cha majanej eltoq hin tumin ti', porque mimeq tumin wal ch'en cha. Ay, mamin rey, tuton man owaloq, k'am chach ok il, ilab'i ay jun no' hin burro lanan ch'ib'i. Ay jun no' hin chej, ay jun no' hin jolote ak'ach lanan ch'ib'i, toxa ch'joljon ek' no' b'ay tu'. Ay k'ax jun no' hin wakax, ay jayk'on no' hin kaxhlan, pollito to nani, toxa ok no' yin galloal, echb'anej, hoq waq'a' ti' wal hojon k'ulal, hoq hasta ay jajab'i nani, manzanilla, kenia lanan ch'ib'i, hoq waq' tojol patrón, yajawil, k'am chach ok il, hoq waq' pax ch'en hach, tutzun man owaloq xin, echb'anej cha, jaq' ch'an jayoq tiempoal ayin xin, toq ta de la noche a la mañana hoq ilchajoq. Tzet modo k'amaq, así que tix ch'an ti' nab'a mamin, tzet k'al chi na' xin, nie k'al chi k'al, no seas mala onda. Órale, jaq' xa ch'en ayach xin, cha soldado, aq'eq entregar ch'en tumin b'ay naq ti' cha, che yi'onteq ch'an unej b'aytal hoq yaq'kantoq naq is arras. Sí, señor mamin, tix toq jaq' entregar ch'en. Ay, gracias, gracias, mamin, yuj wal ha watx'k'ulal cha ayin, gracias, hoq waq' hach, k'am chach ok il, junoq centavo hoq waq' k'al hach, masanil, muchas gracias, mimanoq ha q'inal yul yib'an q'inal ti', ajab' kan ha b'eyomal, gracias, gracias. 10 años sataqtoq después. Axa max jay tiempoal q'anlay ch'en tumin tu' yuj cham rey yet Chakaj tu', xan max awtelay k'ax naq Yonkoj tu'. Ex cha soldado, asi' iqteq jun Yonkoj tu' cha, yujtol ayxa miman tiempo k'am k'al ch'ul yaq'kan hin tumin cha, ta man hoq jayoq teqan wal tol hoq wi'el demérito. Ti' chon toq, señor mamin. Machej Yonkoj cha, chon cheqlayteq ayach yuj cham rey, yet chi ul ko q'anon ayach tol chach toj sataq cham, yujtol max yal cham axka ti': ta k'am chach apni, hoq yi' wal el cham ha demérito. Así que sowal chach toj jetoq xin, tol cha wajtoq masanil ha tzetal, hoq hach toj wal jetoq, sowalil xhi cham rey tu'. Ay k'ex, pakre, ay k'ex, tum sowalil jun toq xin, pakre santo, ay pax ch'en tumin wuj, ilawxi k'ex tina. Ay, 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 nan chi xam xin to imi ya k'aytoq jab' xa hin siete macho ti'. Watx' ok jaq' win kax hin toj para que sum ch'ok hin jab'il jab'oq. Ay, wilum xa tu' yetoq limeq, chon limeq, toneq, waj q'aj e pichil tu', toneq, yetoq masanil e ch'en xin, masanil e plástica, itoq lim tol kon toq sataq cham rey. K'amxa ch'en tumin wuj la, k'am k'al b'ay, yich tam junoq centavo. Tzet hoq wal ma cham, iqtoq masanil, itoq no' ko chej tu', no' ko burro tu', ankenen tu', masanil chi yitoq tol jab'ay cham, tzet hoq jab'ay cham. Ay, k'ex, ila wal sowal jun toq, así que ay, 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 jilom k'al, jilom k'al. Ay Dios, mamin, tzet yayji hach hin mojanil. Xwal ayach tol chach mulnaj, ila wali asan to na'ontoq hola b'ay cham tu'. Asan xin, tuton ta ay tzet chin oni. Yetoq wune' ti' yob' et mam. Toneq xin, jiqtoq tzetaq yetal heb' naq ti'. Mamin rey, tix naq Yonkoj ti'. Cha Yonkoj, mayal hach jayok cha, nani tiempoal xa ha'on ch'en tumin, yujtol max hin cheqtoq heb' naq soldado ti' yet hach b'et yi' heb' naq. Ay, mamin rey, kawal hach a' mimank'ulal win la, k'am wal ch'en chi ilchaj wuj, a no' hin burro xkam no' yuj sil. Axa no' hin kaxhlan, como lajwi aj ixim, tzet xwab'ay no' la. Mamin rey, hach a' mimank'ulal win, tam wal junoq centavo chi wa' at rey. A' mimank'ulal win, k'am b'ay chi toj wi' ch'en la, chi q'ax a' mimank'ulal hach, e jajan ayach, a' mimank'ulal win. Ah, bueno, k'am k'al ta' modo choch ch'en xin. Entonces hoq mi hin txonil jun a kutz'in ti' xin. Ma hetb'i k'apax ti', masanil tzet ay yul a q'ab'. Más mejor tol chi kankan ayin, hoq hin txoniloq. Maj, maj hin toj, ma b'ejan hin k'ul hin txon ayelanti. Uy, yo no quiero ir con este hombre, está feo. K'amaq xin rey, k'am chetoq hin familia, a wetb'i. Ay, xin kutz'in tzet mo, ay, k'amaq, tom q'atoq yuj winaq feo yili ti', k'amaq. Rey, a' mimank'ulal win, a' mimank'ulal wetb'i, xin kutz'in, k'amaq rey. A' mimank'ulal, kich'ayat, ye. A la q'ab'ej, mano, tzet wal hach wut cha, hombre. Hoq mi waq' mimank'ulal eb'an xin, tatol k'am b'ay che ch'en cha. Ok k'ul maj hach wetnej yetoq a familia k'apax ti', kus pax ok hin k'ul en, así que ix a b'a, ek'oqab' el axka tu'. Yuj wal Dios, yajaw, gracias ayach, wal jun alegría y gozo yin hin pixan yuj a mimank'ulal win, gracias, mimanoqab' a q'inal, a b'ay chala'. Ek'jan ma yul q'inal ti' masanil tiempo, yuj wal Dios, yuj wal Dios, gracias, gracias, mamin rey. Axa max xew lajwi yaq'lay mimank'ulal yib'an naq tu' xin, kax max eltoq naq b'ay spalacio cham rey tu'. Yel xin, hach hin kamk'ulneb'il kutz'in, as kan yetoq xa txutx ti', ayin ti' toq waq' disfrutar jun tzalojk'ulal ti', kaw wal mayaq' cham mimank'ulal, así que as e b'ay na, as e b'ay na, as e tojk'al b'ay na, tzet k'al chek' tzun naq wintaq, as e toji, as e toji, así que xa jileq, xa xwil apni b'ay na yet jun txolan. Ok, chawet, y órale, xa jil jun txolan. Ok, pues, padre, te cuidas mucho. Axa yet max lajwi yelteq heb' yul sti' puerta palacio cham rey tu', kax max tx'oqtx'oq max toj kan heb' junjun heb', kax axa naq ay jek' tu' max toj kan naq b'ay jun b'e, y kax axa max yilen heb' b'a naq yetoq naq Tiltik b'ay tu'. Mach cha Tiltik, tzet chon kay ti' cha? Ajá, kojra ay tzet cha lo' chwila'. Ah, ta b'an ja' jek' ayin. Ila xin la k'am b'an a na jek', ajá, b'ul jek' ach b'an ja' jek' li'. Una vez chwochi man junoq hin recita. Así que ja' jek' ay cha Tiltik ma k'amaq? Mimank'ulal win cha Yonkoj, k'am a tumin wuj nani, perdón, hoq watx'en ach juneloqxa ta chochej. Tzet k'al perdón kaytu', noq jek' kaytu', noq a lo' tu', noq a tum tu', ajá, jek' ayin chach. Tzet mo man tum b'ul jek' ach tum sub'ej yilchaj tumin cha na', dinero ch'en cha mam. Ah, cha Tiltik, ma to jek' kay, ma jalo' xa kay, ech b'an heb' ay. A' mimank'ulal win cha mamin Yonkoj, es que perdón, perdón, te lo suplico, te lo ruego, es que k'am a tumin wuj tinani', a' mimank'ulal win mamin. Tom ja' jek', tom ma ja', k'am ma ja'. Ti' jek' tom ma jek' kay ti'. Ay, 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 wayeloq chi na te' lew cha cha señor. Uy, koxa icham na ipan ma b'ay chwila'. Tzet to yetal ch'on ich ch'alaq' mimank'ulal yin yuj sjek'. Tich toj wal b'ay cham rey tzetal ipan yun jun winaq ti'. Mam rey, mam rey. Aw jun yun ko ipan te' ko winaq. Yuj k'al k'am ch'alaq' stumin. Ay jek' jun winaq b'ay ipan te' pojoq. Axa pa ja' is ix a' mimank'ulal yib'an. A la q'ab'ej, mano, tzetal ch'ek'toq cha? As iq'eqteq jun Yonkoj tu' cha. A la orden, mamin. Chon b'ay cha Yonkoj, a nani ka toj jetoq b'ay cham rey, ka toj jetoq, toj jetoq, as toj jetoq. ¿Y ahora qué? Chach, ven, todos modos, toyin. Toneq xin, toneq, toneq. Ay, solo que yo estoy la, ay, un sataq, chek xa kay ti' cha Tiltik. Ah, ti' cha rey. Axa tinani' cha Yonkoj. Entonces, por tanto, no la perdonas la mul de Tiltik. Hoq hach wa'toq yul q'ab' heb' naq ch'aq'on kam anima. Cha Yonkoj, ayach maj elteq tzet yetal max hach wutej, xwa' mimank'ulal eb'an. Axa ayach maj a' mimank'ulal yib'an naq Tiltik. Así que asan xanej ay último q'anej chwal kan ayach ti', kax chach toj yul q'ab' heb' naq chi aq'on kam anima. Ex cha soldado, iqeqtoq jun winaq ti'. A la orden, mamin. Ay, k'amaq rey, k'amaq, machaj hin hetoq, tzaqay mul, a' mimank'ulal win, machaj hin hetoq rey. Ay, k'amaq. Xan yuj tu xin ex wuxhtaq ex wanab', a jun ab'ix mayal jil ti', mas tok'al watx' tol chi kob'eyb'alnej yet chi je' aq'len mimank'ulal ti' b'ay heb' chi ok mul ayon. A jun ab'ix max jil ti' chi ilchaj b'ay San Mateo capítulo 18, versículo 23 al 35. Yuj wal Dios.